ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም እትኔን 13 ሰብተምበር ሰነት 2021 ዱሉይ ለህለ አኽባር እቀርብ እግልኩም። ከሰልፍ ዐበይ አርእስ አኽባር። ዮም እበ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ክልኦት መዋጥኒን ዲብ አስመረ ኮሮና ቫይረስ ርኩባም ጸንሐው። እት ምዴርየት ስነይ እግል ራቀቦት ሕማም ጥጋዕ ጅህድ ትሩድ ገብእ ህላ። ኤረትርዪን ስካን ኩዌት ዝክረት 60 ሰነት መትአንባት ግድለ ስላሕ አየደው። ኢራን እብ ጥያራት ዐይን ህጁማት ለወዱ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ደርብ ክምሰል ህሌት እስራኤል ሸኬት። እት ጅምሁርየት ኮንጎ 1200 ነፈር እብ ስሉሓም ዲብ እሊ ሖል ክምሰል ቀተለው ትሸርሐ። ቅብለት ኮርያ ጀርበ ሚሳይል ዕዉት ክምሰል ወዴት ተአምር። ምን አርእስ አኽባር ዲብ ተፋሲሉ። ሰልፍ ላኪን ሐብሬ። ዮም ዲብ መራክዝ ክልኩል አቅሊም ምግብ እበ ገብአ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ክልኦት መዋጥኒን ምን አስመረ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከዳ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ኮሮና ቫይረስ እንደ ረክበዮም ዲብ እስብዳልያት መራዕየት ዓፍየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት ሰለስ መዋጥን እንደ ሐየው አስክ መሳክቦም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ ዐደድ ለኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን ኤረትርያ አስክ እለ ዮም 6657 ባጽሕ ሀላ። 6614 ምን እሎም እንደ ሐየው ለሳርሐው፣ 40 ለትወፈው ወሰለስ አስክ እለ ሐን መራዕየት ዓፍየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 13 ሰብተምበር ሰነት 2021። እት ምዴርየት ስነይ እግል ራቀቦትለ ዲብ ሒን ከረም ለልትረኤ ሕማም ጥጋዕ እብ መዓወነት ሸዐብ ወመአሰሳት ዓፍየት ዲብ ነዳፈት ድዋር፣ ረሽረሾት አስማም ጫጮት ወወዝዖት ናሙስያት ዲቡ ለረከዘ ወራታት ገብአ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ስሌማን ዑስማን ዐቤ ልተላሌ እግልኩም። እት ምዴርየት ስነይ እግል ራቀቦትለ እት ሒን ከረም ለልትረኤ ሕማም ጥጋዕ እብ መዓወነት ሸዐብ ወመአሰሳት ዓፍየት ዲብ ነዳፈት ድዋር፣ ረሽረሾት ድድ ጫጮት ላቱ አስማም ወወዝዖት ናሙስያት ለረከዘ ወራት ትሰርገለት። እተ ሙዴርየት በዐል መቅደረት ዓፍየት ገቢል አሰይድ ዐወት መብራህቱ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ሙዴርየት ስነይ ምን ጥጋዕ ለልትረኤ እቱ ድዋራት ዐድነ ሰበት ተ፣ አስክ እለ እበ ገብአ ጅህድ፣ ዛህረት ለሕማም ለትሰብብ ሞት ክምሰል ነቅሰት እንዴ ሐበረ፣ ክም አተላላይ ናይ እሊ ዮም ዓመት 96,000 ናሙስያት ዲብ ሸዐብ ልትወዘዕ እት ሀላ፣ ዲብ 26,000 ቤት ማይ ጻብጥ አካናት ድድ ጫጮት አስማም ክምሰል ትረሽረሸ ሸርሐ። ለናይ ረሽረሾት አስማም በርናምጅ እብ መሻረከት ሸዐብ፣ ወካይል ዓፍየት ደገጊት ወሰብ መቅደረት ዓፍየት ዲብ ቀበት ክልኤ ሳምን ክምሰል ትሰርገለ እንዴ ሐበረ፣ ነዳፈት ድዋር ወደፊን ሕፈር ምን አግደ አብሳር መዳፍዐት ለሕማም ሰበት ቱ፣ ሙጅተማዕ እግል ልክደም እቱ አትፋቀደ። መስኡል ከደማት ዓፍየት አሰይድ ገብረሂወት ተኸስተ እብ ጀህቱ፣ እብ ጥጋዕ ለትመጽእ ሞት ዲብ ደረጀት ባሕ እግል ትትከሬ ለገብእ ጅህድ ሕበር ፍገሪት ክምሰል ትረከበት ምኑ እንዴ አብርሀ፣ ደጉስ እግል ኢልሳድፍ ሸዐብ መሻረከቱ እግል ለአዚድ ተሐሰበ። እት ወራት ረሽረሾት አስማም ለሻረከ አሰይድ አማኑኤል ግርማይ እብ ጀህቱ፣ ለክል ሰነት ሰርጉሉ በርናምጅ እብ መሻረከት ሸዐብ ወእብ ምራዶም እት ወራት ዓፍየት ለከድሞ ወሰብ መቅደረት ዓፍየት እብ ዐውቴ ክምሰል ተመ ሸርሐ። ረሽረሾት አስማም ፍገሪት ክምሰልቡ ለሐበረው ስካን፣ እት መዲነት ስነይ ለሀላ እብ መቅደረት አዳም እግል ልትደፈን ለኢቀድር ሕፈር፣ እዳረት ሙዴርየት ሕስር እግል ተሀቡ ትፋነው። ኤረትርዪን ስካን ደውለት ኩዌት ዝክረት 60 ሰነት መትአንባት ግድለ ሸዐብ ኤረትርያ ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ዐየደው። አዜመ ተቅሪር ሀለ እግና ምን ዓሸ ዑስማን ዳር ልተላሌ። መስኡል ሽኡን ተንፊዝየት ሰፋረት ኤረትርያ ዲብ ኩዌት አሰይድ ሑመድ የሕየ ኻሊድ እተ ቀደመያ ከሊማት፣ ሄለል ሰብተምበር እስትንቡረት ናይለ ሐቆ 30 ሰነት ግድላ ወእስትሽሃድ ዲብ ሰነት 1991 ሕርየት ለበሸረ ግድለ ስላሕ ሸዐብ ኤረትርያ ሰበት ታ ዲማ እብ ሐበን ከም ትዘከር ሸርሐ። አሰይድ ሕመድ እንደ አትለ ኤረትርዪን ስካን ኩዌት ከም ዲመ መትነዛሞም እንደ አደቀበው መሻረከቶም ወዶሮም ዲብ በራምጃት ወጠን እግል ለዓቡ ትፋና። እብ ስም ኩሉ መሓብር ወጠን ከሊመት ለአስምዐ አሰይድ ዐብደልቃድር ሳልሕ እብ ጀሀቱ፣ አማነት ሄለል ሰብተምበር ብንየት ሰላም ወመስኩበት ለትመደደ እተ ኤረትርያ ቅድምት ሰበትታ፣ እለ እግል ነሐቅቅ ክል መዋጥን መዳፍዐቱ እግል ለአተርድ ላካ። እብ ጀህት ብዕደት ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ደውለት ቀጠር አሰይድ ዐሊ እብራሂም፣ እብ መናሰበት ዝክረት 60 ሰነት መትአንባት ግድለ ስላሕ ሸዐብ ኤረትርያ፣ እት ዮም 3 ሰብተምበር ዲብ በዐድ እግለ ነብሮ ኤረትርዪን ዲብ ሓድረት ሓለት ወጠን ወተጠውራት መንጠቀትነ ለረከዘ ሰሚናር ወደ። ሸዐብ ኤረትርያ ምን አርብዓታት ናይ ለሐልፈ ክፈል ዘበን እብ ገበይ ሰላም ወስያሰት ለወደዩ ግድለ፣ እብ መስተዕምረት ወቴልየቶም ክም ጨቀጠ ወበሊስ ሒለት ክምሰል ተሀየበዩ፣ ለዐለ እግሉ ሕርያን አንበቶት ግድለ ስላሕ ክም ዐለ እብ ተፋሲል ለሸርሐ ሰፊር ዐሊ፣ ለግድለ ኩሉ ሸዐብ ኤረትርያ ሰበት ሻረከቱ ዲብ ዐውቴ ክም በጽሐ እንዴ ሐበረ፣ እትለ ባይአመ ለህሌነ መርሐለትመ፣ በራምጃት መዳፍዐት ዲብ ኩሉ እብ መሻረከት ሸዐብ ኤረትርያ ክምሰል ልትዐወት እንዴ አከደ፣ ኤረትርዪን ስካን ቀጠር ውሕደቶም እንዴ አተረደው ወመትነዛሞም እንዴ አደቀበው ምኖም ለልጠለብ ክም ለአተሞ ዳምን ክምቱ ሸርሐ። እት ደንጎበ ህዬ ምን ሙሽተርከት ለትቀደመ እቱ ሰኣላት እቱ ተውዴሕ ሀበ። ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ አቅሊም ግብለት ተእሂል ተዋብ ደወሪህ ወንህብ ለሀበያን 30 አንሳት ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ዲብ መንደፈረ አድሐረ። እተ መናሰበት መስኡለትለ ፈርዕ አሰይዳ ሰናይት አፍወርቂ ዲበ ለአስመዐተ ከሊመት፣ ሀደፍለ ተእሂል ሕጉዛት አንሳት እብ እቅትሳድ እግል ልተረዳ ወመናበረተን ለለጠፍሐ እበ አግቡይ እግል አጥፍሖት ክምሰልቱ ሐበረት። ለደርሰያ 10 ተዋብ ንህብ ወ20 ህዬ ተዋብ ደወሪህ እብ ፍዕል ወሸሬሕ ለነስአያ ክምሰልተን እንደ ሸርሐት መስኡለት እዳረት ወማልየት አሰይዳ ኤልሳ አፍወርቂ እብ ጀሀታ፣ መበገስ ለገብእ እግለን እግለ ተዋብ ንህብ ለደርሰያ እግል ክል ምነን ክልኦት ቀፎ ንህብ፣ ለተዋብ ደወሪህ ነስአያ ህዬ እግል ክል ምነን 20 ጨወጪት ክምሰል ተሀየበየን አትአመረት። ለትደሐረያ ለረክበያሁ በክት እቡ እንደ ትነፈዐያ፣ ዲብ ድዋረን እተ ወድያሁ ወራታት መዓወነት ናይለ ትከስሰን ጀሃት እግል ኢትትፈንተየን ፋነያ። እሊ ለመስል ተእሂል ዲብ መዳይን ደቀምሐሬ ወድባርዋመ ክምሰል ተህየበ እተ መናሰበት ሸርሐ። እት መዲነት ዐሰብ ወድዋራ ክምሰሌሁመ አቦ ምዴርየት ግብለት ደንካልያ፣ ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ለዘልመት ዝላም እብ ዝሀፈታ፣ ዲብ ብንየት ተሕትየት ከህረበት ለአጅሬተ ከራብ እግል ትስኔ ልትከደም ክምሰል ሀለ ተአመረ። ለወራት ዋተዶት ለዋጥቃ ዐዋሚድ ወመዲድ ክጡጥ ለአትከምክም ክምሰልታ፣ መስኡል መክተብ ሀይአት ከደማት ከህረበት ፈርዕ ዐሰብ አሰይድ ዮናስ ተስፋይ ሐበረ። ለከጥ ምን መዲነት ዐሰብ አስክ 30 ኪሎ ሜትር ራይማት እተ ለህለያ ደገጊት ግብለት ደንካልያ ክድመት ለልሀይብ ክምሰልቱ ለሐበረ አሰይድ ዮናስ፣ መሻረከት ሸዐብ ወእተ ባካት ለህለያ ውሕዳት ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ ሐመዳ። እተ ፈርዕ መስኡል መዲድ ከጥ ከህረበት አሰይድ መሐመድ አሚን እብ ጀሀቱ፣ ከህረበት አክላ እለ ተህይብ ክድመት ብቆትመ እግል ትሰብብ ሰበት ቀድር፣ እብ ፍንቲት ዲብ ወክድ ዝላም ለትትርኤ ሀመሌ እግል ትትሸነክ አትፋቀዳ። መትነፍዐት እብ ጀሀቶም ለክድመት ባጥር ለዐለ ከጥ ከህረበት እንደ ሰና ክምሰል በዲሩ እግል ለአቅብል ገብእ ለሀለ ጅህድ እንደ ሐመደው፣ ምኖም ለልጠለብ እግል ሊደው ዱልያም ክምሰልቶም አከደው። እብ ጀሀት ብዕደት ዲብ ምዴርየት አርዓተ እዳረት ደዋዬሕ ምሔይታ፣ ዲብ ዮም 4 ሰብተምበር እበ ዘልመት ዝላም ዲብ ዔለ በደን ለትትበህል መንጠቀት 20 ቤት ክምሰል ወድቀያ፣ መመቅርሓይ ሽቅለ ምዴርየት አሰይድ መሕሙድ ዐብደላ ሐበረ። ከበር እስትሽሃድ። ገዲም ምናድል ተክለሃይማኖት ሀይሌ፣ ዲብ ዮም 23 ኦጎስት ዲብ 2021 እብ ሕማም ዲብ 84 ሰነት ዕምሩ ዲብ ስዊድን አስተሽሀዳ። ምስል ሐረከት ተሕሪር ኤረትርያ ለአንበተዩ ግድለ ስላሕ እግል ለአተላሌ፣ ዲብ ሰነት 1969 ዲብ ጀብሀት ተሕሪር ኤረትርያ ለአፈግረ፣ ዲብ ሰነት 1975 ህዬ ዲብ ቅዋት ሸዕብያ ተሕሪር ኤረትርያ ለተሓበረ ገዲም ምናድል ተክለሃይማኖት ሀይሌ፣ እት ሰነት 1976 እበ ሳደፈዩ ምስክነ ክቡድ ዲብ ደውለት ኢጣልያ ለትወቀለት ራድኢት ሕክምና ክምሰል ራክባ፣ ዲብ ሜዳን ኤረትርያ እንደ አቅበለ ግድላሁ ለአተላላ ምሔርባይቱ። ምናድል ተክለሃይማኖት ሀይሌ፣ ለክቡድ ምስክናሁ ዲብ ሕሳብ እንደ አታ ወዓይለቱ ዲብ ስዊድን ሰበት ዐለት፣ እግል ሊጊስ ክምሰል ሰምሐ እግሉመ ምን ገብእ፣ ምስክናሁ እንደ ከህለ ዲብ ሽቅል ተንዚም ወሕኩመት መሻረከት ዛይደት ክምሰል ዐለት እግሉ ታሪኩ ዲቡ ስጁል ሀላ። ሽሂድ ምናድል ተክለሃይማኖት ሀይሌ በዐል ፈራዕ ወአብ ሐምስ ውላድ ቱ። ዓደት ቀብሩ ህዬ ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ አስመረ ገብአት። ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት እብ እስትሽሃድ ገዲም ምናድል ተክለሃይማኖት ሀይሌ ሐዘነ ዲብ ሸሬሕ፣ እግል ዓይለቱ፣ ናይ ግድለ መልህያሙ ወመሻቂቱ ኤማን ወሰብር ለሀበኩም ትብል። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆለ መዐደይት እብ አክባር ካርጅ እግል አቅብለኩም ቱ። አክባር ካርጅ እስራኤል። ኢራን እብ ጥያራት ዐይን ህጁማት እግል ሊደው ለሸቁ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ድወል ብዕድ ደርብ ህሌት ዲብ ትብል እስራኤል ሸኬት። ህቶም ኢራን ዲብ ህጁም ናይላ አባያተ ለትብለን ድወል ክምሰል ተአትፈርሮም ወዚር ካርጅየት እስራኤል ቤኒ ጋንቴዝ ማለ 12 ሰብተምበር ዲበ ሀበዩ ሸሬሕ አትአመራ። ምናተ ኢራን ለሸሬሕ እበ ከስስ ለሀበተ ሐብሬ አለቡ። እስራኤል ወሰብ ሽርከተ ላተን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ኢራን ዲብ በሐር ሆርሙዝ ወድዋራታ ዲበ ልትሐረከ መራክብ እብ ጥያራት ዐይን ለአተለ ህጁማት ወደ ክምሰል ጸንሐት ለሐምያ። ኢራን ላኪን እሊ ሸክዋት እሊ ትነክሩ ክምሰል ጸንሐት ለልትፈቀድ ቱ። ምናተ ኢራን ዲብ ባካት በሐር ሁርምዝ ለትገብእ ሐረከት መራክብ ድወል ብዕድ ፈርሀት ክምሰል ከልቅ ዲባ እንደ ሐበረት፣ መቃወመታ ትሸሬሕ ክምሰል ጸንሐት ልትአመር። ኢመስኩበት አምን ከሊጅ ሆርሙዝ ወድዋሩ እብ ፍንቲት ምነ ሐልፈያ ክልኤ ሰነት ዲብ ልትኬለም ክምሰል መጽአ መተቅብለት ሸርሖ። ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ ስልሓም ሐሽምት እትለ ሰነት እላ እበ ወደዉ ህጁማት ዝያድ 1200 ነፈር ክምሰል ቀተለው ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራን ሐበራ። አቃሊም ኪቩ ወኢቱሪ እበ ህጁማት ዝያድ እደ ለገብአት ዲቡ ባካት ክምሰልቱ ለተቃሪር እብ ተውሳክ ለሐብር። እምበል እሊመ፣ እብ ሰበብለ ህጁማት ለጀሬት ኢመስኩበት አምን፣ አምኣት አላፍ ምን መሳክቦም ክምሰል ሸዕተረው ትሸርሐ። ለበዝሐ ምነ ህጁማት እብ ADF ለልትአመሮ ቅዋት መትቃወመት ኡጋንዳ ክምሰል አጅረዉ፣ ሀይአት አምን ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ ዲበ ሀበተ ሐብሬ እት እምርት ህሌት። ሕኩመት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት ኮንጎ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ናይለ ዐድ እዋን ብጽዓ ምን ተዐልን ወእንዜ፣ ድድለ ስልሓም ዐመልያት ዐስከሪ ምንመ አትበገሰት፣ አክል እላ እግለ ረብሸት እስክብተ ክምሰል ኢህሌትመ ልትአመር። ቅብለት ኮርያ ዕውትት ለቴለተ ጀርቤ ናይ መሳፋት ረዪም ክሩዝ ሚሳይል ክምሰል ወዴት፣ ዮም 13 ሰብተምበር አትአመረት። ለዮም 11 ወ12 ሰብተምበር ዲብ ቀበት በሐር ቅብለት ኮርያ ለገብአት ጀርቤ፣ ለሚሳይል ዝያድ 1500 ኪሎ ሜትር እንደ ትፌተተ፣ ሀደፉ እግል ልዝበጥ ክምሰል ቀድር ተለፍዝዮን ቅብለት ኮርያ ዲበ ለቀደመዩ ተቅሪር አትአመረ። እሊ ሐዲስ ክምሰልቱ ለተሐበረ ክሩዝ ሚሳይል ምና ዲበ ሐልፈ ወርሕ ማርስ ለወዴታ ጀርቤ ክምሰል ልትጠወር እሙር ሀላ። ሕኩመት ግብለት ኮርያ ዲበ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ምስል በዐል ሽርከተ አሜሪካ እንደ ገብአት ለጀርበት ታብዐ ክምሰል ህሌት አፍሀመት። አሜሪካ ዲብ ቀድየት ሽቢህ ጀዚረት ኮርያ ለበይአቱ ገለድ ህድግ ሰላም ዲብ ፍዕል ክምሰል ኢአውዐለቱ ለትሐሜ ቅብለት ኮርያ፣ መቅደረት ዐስከርያተ እግል ትወቅል ክምሰል ከድም ሻርሐት ሰበት ዐለት፣ ጀርቤለ አስለሐት ደማን እግል ትርከብ እባ ትወድያ ክምሰል ህሌት፣ መሐልሊን ሓድር ተየልል ሽቢህ ጀዚረት ኮርያ ሸርሖ ዐለው። እሊ ጀርቤታት እሊ ለፍንገ ክልኤ ኮርያ ዲበ ሐልፈ ወርሕ ኦጎስት ለትበጽሐት እትፋቅየት ወለ ሰጀለ ሄራር ዲብሎማሲ እደ እግል ሊደ ዲቡ ክምሰል ቀድርመ መሐልሊን ለአፍህሞ። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብላትና፣ አክባር እግል አትምም፣ አክባር እግለ ሐልፈዮም አርእስ አክባር እግል እትገምግልኩም። ዮም እብ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ክልኦት መዋጥኒን ኮሮና ቫይረስ ትረከበ ዲቦም። እት ምዴርየት ስነሂ እግል ራቀቦት ሕማም ጥጋእ ጅህድ ትሩድ ገብአ ህላ። ኤረትርዪን ስካን ኩዌት ዝክረት 60 ሰነት መትአንባት ግድለ ስላሕ አየደው። ኢራን እብ ጥያራት ዐይን ህጁማት ለወዱ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ድርብ ክምሰል ህሌት እስራኤል ሸኬት። እት ጅምሁርየት ኮንጎ 1200 ነፈር እብ ስሉሓም ክምሰል ቀተለው ተአመረ። ቅብለት ኮርያ ጀርቤ ሚሳይል ዕውትት ክምሰል ወዴት አትአመረት። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለዐለ አክባር እትላ ተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።